Ri ur sai tâm Kôranh Brah. He, dah trao tâm rơh, mrô ngoai, klach iu ma Kôranh Brah jêh ri tâm tông Brah he. He hăn dâng ngoai. Nau ri ur sai tâm Kôranh Brah jêng nau ri tâm tông Brah Ndu. Mâm ƀư. Tâm tông Brah Ndu aơ jêng ueh hăn ngên, mâm ƀư, ri lah he jêng rnăk sa. Rnăk sa ueh. Ma ngih Brah ueh. Rnăk sa ueh. Ri mơ nơh bu yơn lah xã hội ueh. Rnăk sa ueh. Ma ndŭl mpôl oh nô he ueh. Lah rnăk sa tâm ur ma sai. He mâu tâm tông Brah he. Jêh ri mâm nau luh bơh, jêh ri trong bar jêt ma bar a. Ơm phung jêng ur tông hŏm ma sai khân ay. Nâm bu tông ma Kôranh Brah. Nau tông bơh, he tông ndơ ê dinh. Lah ôh he tông ndơ ê mâu dinh. Bơh he ri đŏng, jêng ma hăn ta chơ̆, ê sai pă lah. Nau ma ay rvăt hăt ta gâp yơh, ê sai ma ay su hăt. Hăn ta chơ̆ pe u rmô, chơ̆ ri ngai u đa mô. Hăn rvăt tâm chơ̆ i bu nai chơ̆ che ma che nai phai. Hăn ri u pa mâu su hăt nai chuel pa. Sĭt ta che ri mâu pa joi ndơ ba ôi sai. Ri lĕ ndơ ndơ u quên hăt mâu ke. Lĕ ndơ u pe hăn ta chơ̆ e ni quên pa kho e chơ̆ lĕ. Mâu lah chơ̆ lĕ. Nta lai u sai ro. Yua kơ hăt su. Chỉ là không có điếu thuốc của mình thôi, bởi vì i nau lah ta nê, si kô ay mâu yơk gâp, mâu tâu nau gâp đă, i ôi bơh dăn a yŭ me, hăt nê gâp mâu gĭt, gâp mâu su, gâp mâu kah gĭt ôh jêng dăn a yŭ, i kuăl oh, kuăl nô, kuăl kônh, kuăl vang ra, gâp mâu, păng mâu rŏng ôh gâp, tĭng păng mâu rvăt hăt a gâp, jêng mâu hăt ri dơm. Tơlah bu sai. I nau tâu ri, he lah păng lah ma lah. Tâu ri dơm bu ti. Lah ma tâu, nau tâu, ai ŏng yŏng ai ur, ri mâu a suat, ri pa chuel ba. Mâu gĭt ôh lah gâp dăn a yŭ, mâu lah chuel, gâp mâu a yŏng, gâp mâu gĭt. Mâu ôh gĭt ri. Gĭt mâu ôh tâm lai. Nê jêng nau ri si ur sai. Mrô ngoai. He ngăn ngên tâm tông Brah he. Chun i gŭ ri a, ri ma nô. Khân lah sai he mâu gĭt. Sai he mâu blao. Sai he rluk. Sai he mân. Lah ir. Jao ma sai he rluk mân mâu gĭt mâu blao ri. He brôn ngăn nô khai. He sâm ngăn nô khai. He dah ma ŭch lah khŏn. Dah ma ŭch chuet păng chao gâp ma gâp, tŭk ma gâp, gŭ ma gâp, hăn păng lah hăn. Hăn chơ̆ a gơ, hăn chơ̆ ri, chơ̆ mol, chơ̆ bơh lăn thăn, chơ̆ trơi, chơ̆ an, gŭ na ri dah ma ŭch he chuet. Jao ma sai he păng kơ bê nê. Mâu ê. Chah gâp jêh ri nê jêh nê. Pa ta ri du ta ngă khai. Lah mâu ê ri nai ê kông nau. Tar nây lah u ri gâp ri nê mâu ê kăn kon sai mâu ê. Chah gâp jêh ri tăch gâp nê. Yŏng păng ta ri mâu gơh păng ê tâm rlăch. Păng lah lăn ŭch hăn mâu ri hăn gâp. Kơnong hăn gâp. Lah đŏng ma tâm rlăch nơh mâu jêng nau. Ri jêng nô bu nau ri jêng he ur sai. Jao ma sai he dah ma bran ma khai. Măng ndơ đŏng he nkoch bri. Gâp cha tu ma, cha ndi tâm phong ri. Aƀaơ ndri lah kơ phung ê ur ê. Krap, ăp nau jêng bôk, nê mhôm jêng mơ, nê lah. Mbơh mhôm lor, ngơi mhôm tăng mâu sa. Lăp phăt phăng phăng phi kri gơm mâu sa. Tŭk mâu gĭt mâu may, hăn mâu gĭt mâu may. Lor ăt ur dê jêng bu gai ay mhôm jêng. Dê tâm thơ lŭn, dê măng dê. Dê a, dê tâm ăt thơ păng dê. Jêh nơh he saơ ur sai, lơn lăn păng jêng ur he, păng jêng sai he, tâm mât tâm rong, tâm siăm tâm rong, lah ti i nau he mâu tâm tông tâm iăt, jêh lah he tâm dăn nau yô̆, jêh ri gơnh Nga nau nây. I khlay ngăn đen, ơ phung ur, tông hŏm ma sai khân ay, nâm bu ma Kôranh nây. Nây jêng i nau rêh jêng phung ur, ăn glam tâm tông ma kon ma sai. Phung jêng ur, tông ma sai khân păng, mâu di yor ma klach sai ôh. Yơh, tŭ trah i bơ̆ nây. Phung ur tông ma sai khân păng, mâu di klach ma sai ôh. Ƀiălah ŭch ăn ma rnăk sa he đăp mpăn. Nau Yuăn lah ka: Người vợ vâng phục chồng mình không phải vì sợ chồng, mà là giữ cho gia đình mình hạnh phúc. Cái sự vâng phục nhau không phải là sợ nhau, mà để gia đình chúng ta trọn hạnh phúc. Lựa chọn thứ nhất, vâng phục nhau không phải là chúng ta sợ nhau. Anh em biết cái gì? Để gia đình chúng ta hạnh phúc. He tâm tông mâu jêng he klach ôh, ƀiălah gay ma rnăk sa he đăp mpăn. Mâu ăn geh nau uh ah. Kuŏng i nau jê̆, ti jêng kuŏng. Việc nhỏ sẽ thành to. Yuăn ƀiălah kơt ri. Bunong lah ka, ăn bu ndơ jê̆ ti ăn kuŏng. He mâu ôh ndơ ri. Ndơ ri he ur sai, ăn he tâm tông răng he. Gay ma rnăk sa đăp mpăn. Kơt ri. He saơ nau Kôranh Brah lah đŏng. Trong 23. Yor lah sai jêng bôk ma ur, tâm ban ma Brah Krist jêng bôk ma ngih Brah, phung ngih Brah jêng săk jăn. Păng jêng nơm tâm rklaih ma ngih Brah. Yor gâp ŭch ăn tâm ntŭk nây, tâm dâng i gâp ăn treh tâm dâng nây. Sai jêng bôk ma ur. Jêng nơm tui ai lĕ nau kan ăn ma ur, kon păng tâm rnăk sa. He saơ ta, chồng là đầu vợ. Có nghĩa là người gánh vác mọi trách nhiệm cho vợ con trong gia đình của mình. Gánh vác. Nếu chúng ta là đầu, chúng ta là người gánh vác tất cả công việc ở trong gia đình. He jêng bu klâu, bôk tâm rnăk sa. Mâu ôh jao i bôk ri, dah ma brôn, dah ma lah, dah ma lah păng geh neh ur san tâm sai, tâm rma. Tâm bah đah mê̆ đah bơ̆ đŏng. Lah ur bah i sai đah i mê̆. Lah i sai bah i ur đah i bơ̆. Mâu jêng ôh jêng. Lah tŭt ji nuih lah, tâm moh săk. He Bunong mâu tâm moh săk yơh. Yuăn gơ mâu tâm moh săk. Mi, Prăng gơ mâu tâm moh. Geh Bunong ntŭk i gơ tâm moh đŏng. Tâm moh săk. Moh săk mâu lah moh dơm. Nteh chăt. Gĭt ơm krăk bai sai. Tru krăk. Tru nhuay. Tru ƀiay. Đŏng lah ta ri. Lah tŭt ji nuih ngăn. Gâp saơ bu kơi, nau ngai geh kơt ri. Gâp tăng nau ngai kơt ri. Tâm nây. Lah tŭt ji nuih. Ri nau ri jêng he nơh, ăn nau nô. Ur sai, ur tông ma sai, sai jêng bôk, nau ri jêng bôk nê, jêng he saơ, he jêng bôk tui lĕ nau jê̆ tâm rnăk sa. He uănh bu klâu lah, jao bu klâu ri, păng mâu mbơh mâu ngơi. Yơn ma tui êng đŏng nau jê̆ tâm rnăk. Nau jê̆ bu klâu hên. Mâu tâm pă ta bu. Ăn nô. Gâp mâu gĭt ăn nô bu đa, ăn nô bu klâu ba. Nau jê̆ tâm gâp nây gâp mâu mbơh ăn bu klâu. Ji klôi, jê̆ klôi, gâp mâu nkoch ma oh ma kon, ka. Lah ma rnăk sa. Nkoch ma khân păng nơh, mâu khân păng ma kal ôh. Jêh ma nau păng nau tay. Ri the ma, bu jêh kơl ma he, may gŭ ta jay. Ri the ma, ri ni, lŏng tâm jêh hă. He tay lah ngot êng săk. Chi êng, gâp lah. Pah lơn gâp môt gâp. Kô ma jêng, pah lơn păng pe gâp jêh ma ri, ngăch têk lah oh kon nau, siăm nau. Ri gâp lah, lah ta oh nô, păng pe. Lah têk tu kơp gâp, kơl may gâp ngăn oh kon môt nau. Jêh ma tâm chi, tâm chiăng. Lah dŏng pe du huê ri nik nau lah. Âm gâp du huê gâp kon lah yơh. Pe ba ba, gâp kru lŏng ma, năk sa gâp nơm ma. He siăm păng lĕ nơh, mâu đŏng he lah kơi. May nơh sa ăp êr, mâu đŏng he lah kon he. Sa hai êr, ăn oh he nơh ta ta. Mâu đŏng he lah kơi. Iăt ma sa hŏm rŏ mŏ. Têh kuŏng. He uănh oh kon, du rach đa jăt hŏm, êng ta ngih n'hâm. Tât kuŏng geh ur geh sai, maak êng ta ngih n'hâm. Mâu khăch tar yơh, lu sai, kon gâp i aơ geh sai Mi. Kon gâp i aơ geh sai Chîn. Kon gâp i aơ geh sai Trung Quốc, sai Mexico. Mâu khăch hăn ơ. I sai păng ay luật sư. I sai păng ay mâu kỹ sư. I sai păng kan tòa án. Mâu khăch ơ. Yơh hăn nau prăp êng ta ngih n'hâm i. Bu nây hôm lah. Ueh he kon nây, sai nây, oh kon nây, geh kon geh sai, ueh rim geh. Bu lah kri ueh hơi. Yơh ma oh kon nây ta mĭn mơ. I bôk nau nây nơh. Tui lĕ i mĭn mbơ̆, i mbơ̆ nau nây nơh, jêng tui lĕ dôl i gŭ rêh ta ma năk sa. Tui nau ji oh kon nau mbơ̆ đŏng. Tui nau săk ji ngot ma mbơ̆ đŏng. Tui nau kpah mâu tŏng ma mbơ̆ đŏng. Lah năk sa. Ta ma năk sa ri he bu nơh kăl e. Lah mâu geh vay ay lon. Bu khân i say, mbu bu lon say lon. Sa bu ur ma sa bu klâu. Lah mâu geh vay ay lon. Ma âm mbơ̆ i ăn nơh he. Tĭng mâu tay sah tay vay ma i ren el. Ndri ma i tay cha sai sah hŏ kơi. Kơi vay, ndri ma i nê, i vay bu ta gĭt yơh oh kon he bu. Nau ta njŭn vay he ri. Ma he ri, he mbơ̆ jêh. Lah chok lon bu dak, lah pom chok pom ji mâu ueh, he mbơ̆ đŏng. Lah ngih vâl, sa, ntrôh dak nih, mbu bu sai, sai mĭn ma sai mbơ̆. Sai mbơ̆ đŏng. Ngih vâl sa, jay rong pong sa, mơ pa tay nê. Sai kon i nê. Lah sai he kri ntop ma nhêt đŏng. Ô, bri ma gơm, kon ma gơm. Nê pa, mâu geh măt pa sŏk sai nê. Sŏk pa kon i nhêt, sai i nhêt. Gâp ơm say ndăm pa nê kăl e, njrô êt pa mâu. Đŏng ntop o khay ri. Mon ri nê gŭ ta ngot êng nông. Mâu lah sâm nau nui. Mâu vê mon, sâu. Blao he ri tê. Ôi ta glah gĭt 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 ma. Lah păng i kơl, i mbơ̆ păng i mŭt nê. Geh jŭ, hăn jŭ kơl nê. Ôi mon, mâm jay ma lah sat a mê. Ri ôi ta glah hăn uănh ja ta ri glah hăn rek, saơ ja ta ri mân. Gâp kơl mân du na hăn rek ja he. Ri bu i ueh. Gâp saơ ja ta ri hăn rek ja. Lah bu lah hăn sah trăk ta ri mân, lah sah ta ja ri ueh, oh mon bu. Ri bu i ueh. Bu i mâu ueh tay. Nê gâp lah ơm kơl pa sai nê. Hên ơm saơ pa nê. Lĕ nau ay kăl e nô ma sŏk đŏng. Ri bu i mâu ueh. Bu i ueh nê mâu vê ôh. He mra bu. Ri jêng jŏk tâm bu klâu he ăp ntil ngăn. Geh nuih bu klâu nê mbơ̆. Ma oh ma kon, kơ aơ nau jŏk gâp, nau aơ nau jêh gâp, gâp siăm yơn, rong yơn, mât yơn, têh kuŏng kơ nau mâu kơ gĭt gâp. Geh đŏng, geh bu klâu nê mâu mbơ̆ ôh jêh. Mâu ăn rang ơn rong mâu. He bu klâu tâm pôl i bác sĩ nghiên cứu. He bu nau klô Kôranh Brah.